Apni do hipau ye Nisümi shiaghenguno tikhe tini pine doke. Ike Sümi Bible Teaching Channel lono tulunje lono kümtsü lo petha tsüpuani. Ishi nili Alhou tsa lakhi pesü ningu küsa jene igha keu ye ashokhi aqau eno ashokhi akitheu küma dolo kübang chekeu kile kughu epu akimiji tipau pesü igha. Old Covenant and the New Covenant tipau. Mtsümishei shi mthake thakhleye, Alhou tsa hepho pimnani, Alhou tsa shokhi promise tipau hu, Alhou lo inkhu kelo, apasü mthapzü tipau ini khupmi keu shiluani ke. Tighenguno ikimija qhotuye, aqau ngo akitheu küma dolo hami ithima sakepu ani ke. Tighenguno tipau ningu ghani Alhou tsa ni titibo pesü ighani. Hipau shelo video ighini shiakeu ye, chighi sade, eno Jubilee, eno ashekau no Sabbath, hipano küthü video ighinani. Ikehu chighi sade Sabbath eno Jubilee pano thiye Old Covenant qhola inkeu ningu Alhou tsa vechono kishekulu shighi mtsümishei shimana paye. Tipau no ningu kipulu lo kübang keu anani ke tighenguno tipau kimiji ghau do suggestion. Tighenguno covenant na pini keno, covenant ye amqo kini dolo ashokhi ke. Party momu group kini dolo ashokhi ke. Ike ashokhi aqau Old Covenant ye Alhou ngo Israel mi küma dolo ashokhi shipu ke. Eno hipau pesü conditional covenant ipilnani. Conditional ke, keu no conditional ke? Alhou no Exodus ipe kulumkulo ashokhi atughu pesü Israel jikeu ayeza chighi tse. Timolagi Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy pano dilo ashokhi jikeu ithulnani. Ike hipau pesü conditional pe akeu ye, nono agholo aye, eno nono agholo keu vechono kükümgha ithulnani. Ikemu Alhou hepdeve aye angushi ithulnani. Tipau pesü conditional pe ani ke. Ike Alhou shokhi hipau ayeza chighi jikeu ye, khileno tsükemna ye, Exodus mkula keto hiye Sinai tolono tsüke. Ipu ashokhi hipau ye, Alhou ampeu no atulpha kini lo hepkuputse. Ipu tipau ye Israel mi tiqheli lo penikeu, agholo nikeu, tishima ye angushi sholu nikeu, tipa kapesü no conditional Old Covenant pe ani ke. Tisha ye New Covenant, ashokhi akitheu ye kuke. Ashokhi akitheu ye khunano amqo lakhi sasü Alhou no, amqo tipau sasü ashokhi shi kumo ke. Ikemu New Covenant ye kümtsü lo ayekha lo. Tiye kümtsü kemu no chikeu ke. Ike uni uno hipau kapesü küpütsa shi kiniseni. Ike New Covenant ashokhi akitheu ye unconditional ke. Unconditional ye no ye hipau pemasa. Nono hipau shimo pa ye angushi thuneni. Nono hipau shimo pa mghamoneni. Epikeu tipau ye specific tipau kahake. Ikeni uno tipau kan e ashokhi akitheu ye New Covenant ye Jisü Khristo vechono tiye aküpülü eno Alhou küpükini vechono ne grace and faith vechono unconditional, whosoever, kho kho mu, pulo kiniu ye. So, pulo kiniu ye, aküpülü vecheo no ikhilu keu ye, pa ye mghaneni, eno Alhou no pa shou kimiye keu tipau ye, nono ku keno, shilu keghenguno no ye tipau ithulu sha mo ke. Ikemu no ye Alhou küpükini, Alhou küpükini grace ye unmerited favor ben. Nono ithulu küzü sha, nono ithulu küzü sha keghenguno o tsükeu ngo pu. Alhou küpükini ye agho ke, gift ke. Unmerited favor ye nono ino aküzüp keghenguno ithulu keu mo ke. Ikemu aküpülü vecheo no Alhou küpükini tipau khu khu shaghi nono ikhiu keu kapesu New Covenant ashoqhi kitheu ipeni. Tishi ye ninguno jushi kingkeu ye John 1 aro 17 lo Alhou tsa no ishi pike, ayeza eno tiye ashoqhi atughu Old Covenant hipau ye tiye Mosa vecheo no süghi. Tiye mütsümisheni Mosa vecheo no süghi. Tiye Sinai tolo no ikile. Eno tiye Alhou finger, Alhou lo tiye Ampeu no. Ne, Alhou lo tiye Ampeu no atupha kini lo hepuku keu tipau Mosa no süghi pu Israelmi ghenguno eno Israel vecheo no tipau pesü wo ke. Ikemu Alhou küpükini eno kuchou ye Jisü Khristo vecheo no süghi pi John 1 aro 17 lono tipau ninguno ithulu. Tishi ye Mathi 5 aro 17 lo Ampeu Jisü no aye ipo lo ighi kelo, pa no ishi pike. Ino ighi keu ye ayeza ngo tungkupumi no hepe pa keu tipau shipha veni ighi keu mo ke. Ikemu ino ighi keu ye ayeza lo hepe pa keu. Eno tungkupu kapu lo hepe pa keu tipau akuchou pu shikupuni ye ighi ke ipeni cho. Kushikeno Ampeu Jisü tipa pike. Mosa no ayeza süghi keu gholo, ayeza Judami no peche keu 613 ani. Ike, ayeza 10 ye Exodus mkula tiye mütsümisheni. Ikemu Judami no peche keu ye 613 ye, tiye hule hile kha kelo 613. Ikemu no tipau Google shi aye 613 yeza kiva ko kini ithulu nani. Ike ayeza tipau ye timi keu no mpe mla ve. Eno timi keu no mu ayeza tipau shikupu pu ino tolu la. Ino shikupu va epikeu shi mla ke. Tighenguno Ampeu Jisü ighi keu ye pa no ayeza tipaqo kümtsü shikupuni ye. Ipüzü pa no, pa likhi no sinless akhine kha keu. Pa likhi no kupüküla keu. Pa likhi no kumana pa ye timi keu no mu ayeza tipau shikupu mla ve keu no Jisü no ighi ipo lo ke pa tipau shikupu tsüni ighi ke. Ninguno a piveke toi. Ile Deuteronomy 4 aro 13, Exodus 31 aro 18 lo jukelo, ayeza atughu ye atu lo yepukuke, atupha kini lo yepukuke, ipu tiye Alhou Ampeu no yepukuke. Ne, ike ipo mütsümishei shinishani. Ikemu Second Corinthians 3 aro 13 lo pikeno, ayeza akitheu Ampeu Jisü Khristo vecheo no süghikeu ye, tiye atu lo yepukuke kumo. Ikemu tiye ashi lo yepukuke. Ashi tipau kuke, timi mlolo, Alhou ngukimthena timi mlolo yepukuve chike. Ike tiye Second Corinthians 3 aro 13 lono mütsümishei shi ithulu nani. Ninguno ipo pa khano mütsümishei müküthakle ya, Alhou tsa pulüpmi nani, Alhou lo inkupni nani, Alhou tsa kütsani pu, Alhou tsa pütsüki vekeu shi nani. Context kikülono kütsü. Context kikülono hiye ighenguno kena, ipi nono pululu müküthakle ye, nono akighi ni shiaghüna. Tipau no New Covenant wu promise aküma ye. Tiye Alhou ye, pa no pa tsa lono pensi. Atughu John 5 aro 14 lo, nongu no ipulo lono khuaye. Ipulo lono khuaye ino church ni kiki ye. Tiye ashoqhi tipau ye New Covenant lo. New Covenant lo share masa. Eno tiye Alhou pulono share ye. Akighi ni khochile. Ininguno Old Testament lo Exodus mbuta chela, juaye, akau shakhilaye, tungkup la, achinye tou lakhi. Ipu achinye tou tipau ye Aaron. Aaron no achinye tou ke. Aaron eno pa tianli pa laga ilikhi no achinyemi ke thono. Kütami achinyemi pimla ke. Mosa ghi achinye kumo ke. Ipu Aaron kina, eno pa laga kina achinyemi ke. Ikeu, ninguno, ighono, tsaki kümsü mopu, achinye ki, achinyemi, achinye tou mepche nkemu, achinye u ye, akau lo ye, achinye tou ye, Aaron na shangmasa, pa laga na shangmasa, achinye ki pindiu ye, temple ye Jerusalem lo ichina ache. Ike tono ite ye, kusheno ni munge achinye mja. Momu achinye u bilna mja. Second Peter 2 ro 9 lo ningu ye royal priesthood benge. Ite ye timi khu khomu Jisü pesü khablu eno shive kemi ye, ite ye, vejo ningu ye, Alhou no akikau no chinyemi shiva ke. Ike tono, akibulum kumchi ke tono, akuko kilam la kemi, akuko lo church staff shagin kina achinyemi kumo ke. Ipu, akau lo ye, pike toi Jerusalem lo kina achinye ki achike. Kemi ite ye, Atikeu Corinthian 6 ro 19 lo kino, noye Alhou chinye ki ke. Timi kümtsü, akibulum kümtsü, born again, punu kitheve kemi kümtsü phimpi ye, aungu kimthe chinye ki ke vale. Ikemu, kushke ono ningu akuko kingu achinye jikima, kiba ungu chengma baye, ninguno tipau, tsakhi kümsü mopu. Pikeghi uno axi ye shamom thakim Alhou tsakhi kilo. Achinye ki pindiu ye temple. Eno te Jerusalem laghi masa. Achinyemi ye pindiu ye vejo Aaron eno pa laga ichi shamasa. Ikim achinyemi ye pi New Testament le pindiu ye, xi kitheve kemi, punu kitheve kemi, Alhou shive kemi kümtsü no akikau no chinyemi shivae. Ninguno tipau mütsümishei shincheni. Akau lo ye, akau ashokhi Old Covenant lo ye, timi khumu vejoi Alhou pütsa mlake. Ipu Alhou pütsa nkeu ye, achinye tou, Aaron eno pa laga ichina, timi kümtsü zükho shini achinye ki lelono. Alhou sasü kümtsü, ipu akümla ghopesü Alhou tsü nike thono, ningu ya tsopu khala ngungi mghoke. Achinye kümla khala ngungi. Ipu achinye tou likina, akimthe muna akimthe alelo pu. Aji pesü lopu. Tashi anye bheri ji pesü lopu. Pana akimthe ala kizle tepku pu. Tipolono Alhou no akhine khilestiu ampe tipaghono shingyu zake. Ikemi ite ye, ashokhi akitheu lo ye, ningu kasü born again Christian mi kümtsü no virgin direct access. Ne, virgin alhovle inkurna nge dono akau lo ye virgin kumla akitheu lo ye virgin akin shimden. Ikim hamye Mary mi le khuchin tigi Bible la khakin. Khu virgin no kuma saka. Virgin Jisü virgin no khunke. Ike dono phasunam, akolo kümlanam ozkho shiri agin shinduk make, te akau lo kilo wake. Akau lo kilo ye tagashi, anye beri, amshi tsü, pesü, ampeatsü. Achinye kilo lopu, ampe tipa uno, akhine kizme kyu. Tipa shinge uno lo cheke. Ikemi ite ye, akitheu lo ye, ampe atsuti lo nyukma kya. Ipu diye ampeu Jisü na pa pimpino akimla oshivepu. Pa ji pesü cross la lepelevepu. Pa shibuvepu. Utla kina Alhou kubuju vehuno aga kishitsüvake. Teono pa la ye. Kishkin shikela. Tashi ekana. Ajiki jeno, akirin shila bani, e bana ba diye, wovekyu akau, lai, wovekyu akau, ipu diye, noe de de, akirin shitmel. O nono ti shitnam, Alhou ye khoshli. Kumo, akau lo, ti shi huku kyu huye, akitheu lo Jisü no cross lono pa ampino agha shivepu. Pa ampino, pa ampino apimpi ngo ajitsüvepu na, utla kina lo kubuji lono agha kishitsüla ke ono. Ite ye nimu ye. Yano na aghi pütsü shikim thikeu kirin atsa kwe, atsa kwe, kepu alhola kirin do ringi go te pu tam kumo. Itemu Christian ghenguno, momu kuku kena ajeli kitau kimiji ghenguno, atsa kwe kibo ajiki chilo epeni pye de Old Testament sake tono de, de ashoqha akitheu lo ye de. Nono tibo shena ba ye. No ye Jisü kimla tla lo ba. Zula ba. Ipo kucholo ye kuchi ye stick la de na. No de Jisü akümla ko. Tala lo vekyu, pa kümla ko tipau, ikhi lumo vekyu, pulu bemla kyu, tipau lo ighi la ke. Te ono ningu tipau la ke tinche. Akau lo ye, hiye Bible ye kha kemu, kümsü kela, Josephus na ko, Josephus ye Jewish historian ke. Ike pano ye skyu kikla ye. Akau lo, ashoqha akau lo, achine kile lo kela, akümla ko peshi lo kela, akimthe kuna akimthe ale lo kela. Ship mil na sake hono. Mla mil na sake hono. Aron eno achine to mko ye, panang pukula akike tsitsi je bane. Panang polo akike tsitsi je bane. Achine kile lo bzu, munna me bana baye. De ship mil pu. Alhou ni hekhi la gashi. Ibo munu ghana paye, khala ngo kemna, akiri diba ve chona, shik thayu jebe. Ke tala na na achini ono shik lu la ye. Tim ko no milo jebo no. Akiri na akmo dibo achini kila no shine phenge ono, apko chi chi je. Achi ta chi je ben cho. Pa ta ki ki de. Ighono kümsa kimshipu, ighono paktakeu, dau lo kilono timo shichekeu shi. Ikim, itehi, ashoqha akitheu lo ye, New Covenant lo ye. Jisü Khristo no pano wuthla kino, alhokubulju lo no, achine to shivepu, pano pa khapra shi bheri shivepu. Alhou no bheri shiye püzü. Pa shi kimthe, pa shi bo akhiye kha keu kha pa shi. Akimthe kuno akimthe ala leve ke. Pa u akümla go ye complete and perfect. Pa akümla go ye küpüklai eno shekha. Tighenguno Jisü Khristo ni züko shi tikeu substitutionary death. Züko shi kithiu ye, tiye sufficiency of the substitutionary death. Panongu mla vekeu tiye lukümkha ke, kughomu ke. Tighenguno tipaqo lo kumu sükha pu. Le, tlalo keghono, tomo vekeghono sükha vekeu do yukumkha ke. So, tighenguno ninguno kha lo akeu ye, akümla kive chono kumai, ayeza pelo kive chono kumai, ina khena velo tolo kiu kena, ninguno shima sa kipu tipaqo shikeu ve chono, shipu kiu kumo ke. Itemu, pa u kümsa, so, pa na pa Ampeu no voluntarily, pa Ampeu no, Alhou no shipüzü, aighi bale ghipüzü, Alhou no bheri shipüzü, John no pike toi, julo, Alhou no bheri ti. Aye kha khine pesü vengkeu hu cheni ipi keu. Ampeu Jisü no ashoqha akitheu lo, küpüklai keu. Eno ashe, thau kipu kise kulu shi kiba no, thiva tsa ke ono, tipaqo lo kiumu sükha kepu, eno pulu kha kepu kaha kepi, tipa la kini me, itibe ishe. Jisü Khristo no cross lono thive kela, ashekhau, pa kha iri bola ashekhau ye, pa na pikeu ye, "It is finished." Tetelestai, Greek tau. Pa ta kiki ye, Old Testament lo ayeza chighi, olo ayeza khano tsoro chighi kthu, tipaqo timi keu nomu shimlave. Ne, ike de kunu tlante, Mosa na ayeza chighi kele, paghi kushime de, amlo ide ne paghi ayeza phavense. Ibu pa ye, pana alo sasü kushou mla pila pai Egypt mpichire mati. To, teko kumsuna ti. O, timna ye na peki be chono khal ki bu shara ye. Abraham o tikini miki be se. Isaac ke pan pe ono miki moti. Jacob o tikini pa pshikhi, pam pshikhi. To, ikeni no Abraham lo Isaac lo Jacob lo chengi mu. Ayeza vechono khalungele, timi tipaqo no khamna sha tukulo va. Kushete, Abraham ye Alhou shou. David ye kuete, Alhou mlo kuchughe. Exodus ake do mpula ayeza chighi sike olo, David no kutse hepo veke, ku hepo vete. Timi sha sü shipu sala kele kele ye, pana Uriah ni ha kholve. Shipu sala ve. Ipu pa u chiti lana, pa u yes lana, Uriah pichive moti. Ike ta aktu kote, "Thou shalt not covet your neighbor's wife," mensi. Akisgimnin pujim gelevke, an pujim ne. Ene, taki pa ne pichive. Ipu pa ye, ayeza chighi dolo kuthe pana hephone shi. To, ikiti ayeza lana pinya ye, James ake do kinya ro tokuna pino, nona ayeza chopu pe nam, lakhi hephoya ye, no ya ayeza chopu hephoya. Ayeza mtulu duwa. Tighenguno, piyeke toi, timi keu nomu ayeza pelu keu vechono, khal kebu shimlave. Ayeza vechono, ahorla ship kebu shimlave. Tighenguno, Jisü Khristo no voluntarily Alhou jikuva chopu, pa jikuvu, pa je kipi. Kumi asale na pa mla che kiu jikuvu tipa kheve pa, pa ya ka khem. Toi oghe uni ghe uni ghe mesi. Kiptu, pa na play na, pa na pa khipesü cross lan se. Hina tawane. Hina she hovachu. Temna lo yinu ye, ipulike mi ko ye. Nina alagi, ina kucho. Ina khipu, ikeno ye ive chemo kele ye aplo omlani. Teono ayeza covenant aqau ye. Ne, timpela no putu ta kumo, kuto kumo gili kemsu peke tono, ayeza aqau vechono timi pesü no kungu lo wall che pu lakhi shi mlave. Ayeza aqau ye temporary arrangement ke, ado kiti la ghenguno ke. Tepoti, Moshe lono o Sinai lono o cross kutolo, Calvary kutolo. To, tibo dolo, tagashi eno, lhokhi heqipu, ajipele pu, tibo Jisü no hu shikpumbi dolo, timi khine ye ampe ampe kumtsü, küzü pesü hu ke cho, küzü pesü hu ke. Ikemu kono Jisü Khristo no cross lono pano, othla kina alhoku buju lono, akimthe alelo pu, pano agha shive keno. Tiguna lau ye, aqau ye, le, aqau ye, aqau shakhi ye, fail shive ke, timi khorumtomla ve ke pu, tolu keu ye, Jisü china tolu ke, tau no ningu tipa tinche. Ye, pike toi aqau lo ye, ani, God, pesü no ani tsü kubuki lakeu, tukutia khaki pesü ke. Ke tau no, God, tiba cover sü ku shibe de, scapegoat. Scapegoat ye English tau meaning le gote. Pano, pa kidney mam, pano akidney chibe ki pesü scapegoat of chin. Ike Jisü ye, Second Corinthians pungu mkula khin lepiketoi, pungu mkula khin lepiketoi, pa ye akhine ka, ke pau no akhine shive kecho. Ipo ni pelo, pano chive ki vechono, pa pulu la ye, pa mikucho dibo, cho pu ka person ni mikucho shive ke. Hibo ka person impartation of God's righteousness. Ilo lono ipeghi keu ye, pukaputsa pu alha ye mikucho shingyu. Ike alha ye mikucho ye, ayeza vechono khunama chibi gamla vekeo no imputed righteousness. Alhou no Jisü ji, pano chive keu tibo vechono, pa mikucho no, imikucho kulha vetsüpu. Ite ye, Alhou no Reverend Mlato jikelo, pa ye likhi ju amo ke. Ipu Jisü gholo ju khan ke. Ike ina Jisü ikhil veke gholo kilo. Ena ikhil veke mta. Jisü ne keu to ye akimthe keno. Nimi pa toi. Jisü gholo no ju khapu. As righteous as Jesus. Jisü ne keu to ye akimthe keno. Nimi pa toi ye akimthe sha shi. Ije kungalo Jisü la. Pare khile khile tsa. Le, aghungu kimthe lono shiva tsa. Ena aghungu kimthe na mchip shiva. Ke teuno, ayeza kau. Ashakha kau ye. Tom lave ke ono ashakha ke teuno. Tiba to kulu shive skill ni kono tibo itulane. Ni no, itagi. Ayeza kau ye, kisheptia. Anyeti na anyeti, ahu na ahu, tekile tlode, Exodus 21, mkukla na mkuchina rikela. Old Testament covenant tibo ye, revenge, amkhulungyu, yeza ke cho, shakhi ke. Timno anyeti, pove tsa ye, nani pa ye che phawe tsü masa. Timno hu he phawe tsü le ba no timni hu he phawe tsü masa. Cho tiba ke cho. Khaghi ye Old Testament le ye court action no le. Ibu kila na khaghi bono kati cash cash. Timno ye che phawe tsü ni timni che phawe. Akulo shikle be kyu tibo ma. Ya, tibo shi ke. Ike Exodus akedo 20 lo moral law, ceremonial law, civil law, dietary law. Ike ayeza jili biti dolo Exodus, Deuteronomy, Leviticus la ayeza hipana dai. Ike Exodus 20 lo ayeza 10 tsikeu lo, ninguno akiniu no kalonim tlei Sabbath kahavai. Ne, tlei ayeza biti, ayeza abiti uye Sabbath, amikucho akimthe shi khala keu ye, New Testament la ye tipo pide mo ve keu lo ninguno akini video lo tipo shini. Ikemu, Exodus 20 lo ayeza 10 akeu hu. Ido New Testament la Romans 13 ro 9 lo juniwa. 10 dolo pungu ye kutha ne pepa nishi. Te moral law ke cho. Puka ke, shipu ke, sala ke, ma, temiri ke, ke, ena akim ke, shepesh ke, te moral law ke. Ipu ta, ceremonial law wu kena pa ye, kiu toi Alhou mla masa, kishim la kepu, le, akhi kesünya aye pu, pekok tepu, Sabbath tsa tepu, pesü wu kiu hu, ne, ceremonial law, tika apcho pu, Jisü Kristo no Calvary lo no, tikcho pu, shik pu ta ke. Civil law, le, civil law, kishipu, Old Testament la Juda mko, Israel mko, pana ngu property, momu kiu ku kena kishima sa kena, tiapcho pu, New Testament la na tipo pide, kho pide, tepu, tipo vechon ite government na pe tha kiu. British government na India la mo pu, wo vi kela, British na kuai la sikena ite India mi tipa pa shi, kete kulo na pante, Bible lo civil law ake ko, le, tipa ko pesü, ite ko lo India mi tipa pe tha shi. Tipa vecho no, dietary law, ku chike bu, ku chimo ke bu, awo shi ke bu, chimo ke bu, pa ke dietary law ke. Ke telo no, ayeza tipaqo, chukebo, chumakebo, tije, mthekeu, mthemo keu, tije, mga je liak tu, pisir keu ye, ashekhala New Testament le ye, Ampeu Jisü na kishipe. Na, Apostle Mark do chiri kung le, ashuke, chikhe keu, chike bikebo ho, Timothy le ye kishipe te, atuku bitila. Thoga kümtsü. Ne, tava kümtsü, akighingi ena Alhou tsa vechono shikim theva. Pata kighe, nono omlong na lipi mopu. Nono chine ye, kukumu chunlen. Dietary law. Pata kighe, Jisü na beko kümtsü, pana shikim theva ke, pana tolva ke. Ike nono okipulo na lipi mo ye, tiye chunlen ke bitva besiben. New Covenant la, pike toi akau lo ye anhethi na anhethi, ahu na ahu. Ikemu New Covenant akitheu lo, Rome akedo 12 ro 19 lo pikeu no. Ite ye amkhu tipau ye ino luna ake no amkhu keno. Akau lo amkhu lu. Akitheu ye amkhu tipau ye pesü Alhou shou pichivin keu aye zalana tipau, Alhou tsana tipau anye. Ningu no Exodus 20 arü 14 lo ishipe, no ye shupu sala kelo. Ke Old Testament lo ye, apkhu au beklel pu, shupu ve sala ve keu tina adultery tina, shupu sala ve keu no shi. Ikemu New Testament lo ye kishipe te, Matthew pu arüchighi ta chele, mku ta chele keu no, nono nyi chilana, omlo themo pu, totim juva ye, no ye aphiau. Totimi shou bepu, shupu sala mono, omlo lono, no ye sala la bense. To, ketna, aya za kitu, aya za kauye. Kule jamno, ayi ne tu juye te, ahne kumom tanasi. Ayi ne juke ahne kumom tanasi. Ikemu, ite ye, amlo lono, amlo mtse bubu, oyi no khwa no jibe no pe, no de shupu sala ba ke, ike de ashoqhi akitheu no tishipe. Ike de, ashoqhi kauye Sinai lono ye, eno ashoqhi kitheu, tibono Calvary lono huthe. Ike, ashoqhi kitheu ye, Ampeu Jisü na pa khuvemqo sasü ashekha ulu shakela. Pana pa khuvemqo vlepe. Pana ampeu ulu tsüpu. Pana vle hiye arukhu ibo ye. Ijike. Ibo ye ashoqhi akitheu ke pipan. Tauno Calvary lono ashoqhi kitheu tu, de Jisü jive chenu tu, khono timi lakhi pesü, timi lakhi na Alhou ithile pu New Testament Church la. Ne, New Testament kukuholo, Pentecost lono huthikeu lono, ishi new chekeu lo, new ye ashoqhi akitheu lo, eno ashoqhi akitheu ye, de kishikeu kea. Vesheli vegede. Tiye atulo hepu keu kumai. Tiye awu no hekeu kumai. Ikemu tiye nono Jisü ikhilveno, nono punu khilkeu tsalanna, Alhou ngu kimthanu, noye Alhou ngu shivai. Noye akhipa kulo je hesüvai. Ipi awu ngu kimthe, o khape, o khape sü o sivekeu, ami chip sivekeu no, New Covenant ye, omlolo ayeza hesüpe ashoqhi kitheu, eno covenant ashoqhi kitheu ye omlolo hesü lakhe. Teuno tipau, ningu no amlolo khine. New Testament and New Covenant lo ye. Old Testament lo shichemo keu. Alhou ngu kimthe. Ne, Alhou ngu kimthe. Old Testament lo ye timi shou ighu keu Bible lo ne. Kemu itaghi uve ke. Uve che ke. Akimi tipau shi uve ke mtsa uve che ke. Ikemu akitheu lo ye, Alhou ngu kimthe timi tsülai. Alhou kubucha lono tsülai. Jisü ikelu kelo no Alhou ngu lono ngolai. Alhou ngu kimthe no sachene. Alhou ngu kimthe no shikumthe tsane. O shikane. No ye baptize sila. Alhou ngu kimthe lono. Ipu tiba kabar sü new creation. Akini Corinthian puar church timi keu kemu Kristo ikelu keu palhou kithe shivai. Ike ashoqhi akitheu wu khathi ye no ye lhokhi kithe shivale. Tiye akau lo khile mkhake. Akau shoqhi lo ye no ye lhokhi kithe shivale bikha. Teuno, ningu no tipau mtsümi sheishi ithin. Olo, akini Peter 2 aro 9 lo, royal priesthood. Piketoi, achinimi. Old Testament lo ye, Aaron eno palagha. Eno alagha tipau likina Alhou putolo che. Alagha tipau likina Alhou zukho, Alhou lau timi zukho shi akini shilu che. Ikemu ite ye. Ningu ye Peter lono veketoi, ningu ye Alhou wu akikau wu chinye tomi shiva. Piyekisü le papa inke, ningu ye kings and priest. Ningu ye Alhou no ningu khalve kigho lono, ningu ye kikami, eno chinyemi shiva, tiye akitheu kukutsuke. Teuno, hile Rome 8 aro 1 ne pituno, ite ye, khu kumu Kristo gholono agive keu ye. Pa eno lighenguno ye condemnation lo chile keu khava. Akipmitsü keu khava. Ko unbaptist lo, salam totimi lakhi sasüghikeno. Pharisi mghono pe, ti, totimi hipau ye, asala alana kalu keghenguno, ayeza chikilo ye, atuno be khaye masa. Akipmitsü ame se. Ikemu unbaptist na kishi be. Hu na mchoke no. Mthekeu no atu kape be phele bikile. Hu mkhabe se. Kela shekela unbaptist na kishi be totimi pamle. Nye ga akipmi otsamo ke. Wovelo, wovelo. Ena khishi ke be niwane. Cho, ayeza no timi akipmitsü, ikemu Alhou kipu kini eno Alhou kikimi no timi kipmi khivetsü, timi khine pevetsü, excuse vetsü. Teuno ite ye, Jisü Kristo gholono, eno Kristo wu shive kemi ye, pana ghenguno ye, akipmi khavai. Veketoi, Jisü no khalu kelono, I will remember your sin no more. Nyo khne ido kümsü tsuma, kümsü na khwai vetsüna. Romans, Ibra ke do, chigila na pepane. Kele teni ma pulla ya pulla mate. Ya, ikhne wo ve kyu ngo. Ikhne wo ve kyu ngo, ite hi ngo, ikhne kyu, akhne kha da ke. Samakai no kusin ke na shana thona wa. So, tie bidela ke cho. Te Satan lono akükümsü lhoksa tsa keu. Ikemu, Alhou grace, Alhou kipu kinime chono timi lakhi khala keu ye, ido Alhou zükro pu. Akimthe shipu, akimthe khipe chono, pano okhupe pa keu tipau, shikhu pene ke thono. Grace is not a license to sin, but grace is the power to live a holy life. Alhou kipu kini ye timi pelo akhne shilupeni keu license keu kumoke, ashe keu kumoke. Kemu Alhou kipu kini ve chono, timi ye, le, veküsüki, akimthe khikhi no Alhou la shipeni keu no. Alhou ni kha ve pale shi, eke thono, timi tomo no, ma she Alhou ni kha ve ke tava toroka. So, bidela tipau ye, Romans, pungu na pepa shi, Alhou kübükini allow shiape nighono, mashaka akhine ka allow shiani thana pa kile. Alhou no kübü kisa, Roman Paul no kisipe, God forbid. Alhou no tipa la khava. Pata ki ke te UN Security Council la. Kuna kuna member kena. Tipa ko kusin te. Resolution ki kyu serap na pan veto power pe thana pa la khava ni sin. Ike to grace tipau Alhou no otsike ghono no oshi khingkeu tipau ye Alhou no tipau la khava ke. Veto, Alhou veto power no tipau la khava ke. No Alhou veto power tipau ve Jisü no ba you are bound, you are headed for destruction. No ye ta agimi shor mjua ke, no ya kitipu shor mjua ke. Te ono Alhou kübükini bo ve thamla ke kono. Samanya kusinya la shaya to ko bana ba dia. No da Satan ngule de lo wa ke tho. Ke to na di bola ki di bin je. Pike to. Colossians na ke to chigip di. Kini chigip di chigip mo na be. Old Testament le ye. Timla khe no shit pumla ve kyu akip mi. Ti ap kyo bu record sa mi tro. Hepe pa inke handwriting lana awu no hepe pa inke. Ike ti tipo record se pa ke tim to kumla tipo ye Colossians bidi Colossians kini ardo chire puri chire puna kyu no. Jisü Khristo no tibe ka tibe ka ba su cross lana koja lana ye dawa na se. Ibu koja lana ye dawa bu Satan na aya la tipo shi kumla bu tim akip mi tse kyu lono tim khakhe bu. Ampeu Jisü na aya khas lana Satan shi gure ve kyu, Satan power khave bu. Negative kyu, aphi kümtsa chi ve kyu. Pana akaki bo petha bu Satan na tim akhne ko khasle ngwa je ke ne tipo. Aka tipo khave bu. Aphi kümtsa chile pu, akukuro tsüle pu, aya khaltana sasu kepikeu, Colossian kini aro chiküpdi chiküpuna na tipe hepa pai. Pata kikiye, Ampeu Jisü na mlakeu yela. Na Alhou kübükini tipau, ighin je ghenguno, Alhou kübükini tipau ghenguno, ampe kheto nye bdul pepa na chile. Keto na tmemla le Alhou kübükini pepa na chile. Alhou kübükini tipau ye kughun mkhoki. Ye, kughun mkhoki. Tipau tsalai thumi shikil ticha pala se. Ampe khato nye din pu, Alhou no tungku mjela phe pu pu, atsa jela phe pu lono, timbo thasu kim shimla ve ke hono, ashe kala ye, Jisü Khristo kübükini kümsa na pe piye se. No ve thalan se. Ikele ye, Alhou kübükini grace tipau ye, ini thulu kulu, ino thulu kuzukumo ke. Nono thulu kuzukumo ke. Cross lo Jisü kolo ye dakeu. Ava jo timpa vila. Ishina paradise le kolo ye ki. Tim tiba ye ti thulu kuzukumo ke. Kim tim tiba ye kuske ne khala. Ampe Jisü le. Nono kau shi sirgele. Ikim sul sinma. Cross lo. Hande juno. Second jighi tsüzü la pa khathala ben. Dai, ikele dön hiya lo nu. Nya kipmi akhre chekim, ikim pa yokum, akipmi akhre khapu, aya kha ono, pa ye kitami la ono chani, pa na dibo ve thalpu, pa na dibo receive shikem ta, no ye shini go lo paradise la ngone, tim dibo ya lo kubu kini thulai thul kuzuk mo, thul kuzuk mo ri. Kim a lo kubu kini, a ho ke, kim sa ke. Teona alona, panu Jisü Khristo ve chona tipau cross na pe yule. Tipau hono Egypt lo ning kumtsuna tipau pes pe, pulu lan shi, ele kilan shi. Ningno, kovine na kicholo. Asho kha kitheu lo. Ishi kümsülu de. Galatian kini aro chighi tsolo. Galatian kini chighi tsolo. No man is justified. Ne, no man is justified by works of the law. Timi khumu ayeza vecheono akümla shikeu lono achipishi mlave. Timi khumu khajidel kepishi mlave. Akho toshi Galatian ngo Romans pama phe alo epatle na Alhou no o ve thakul khakhisnenge. O nyet khakhisneng a u nyet. O mlolo ve thakul bumlo. O mlolo tipo ve thakul snenge. Taono ningna Alhou tsa tipo context lana. Pekitipu timo kiküla no pula ye, Alhou tsa kiküla no inkhua ye, Alhou ye kushungo ki inkhua cheni tsake. Nye. Ite, nye kono, Hebrew akedo chikini aro kile shipe, shipe ban, ning kepulu hukuthu, eno, ning kepulu hukuthu, eno kishekhau, Jisü lau, aye sükükümono juni no lo. Paul, Hebrew ye Paul no yebe panje. Hamna khule ye yebe chendim. Kongo Bible, Hebrew yenkyu ye Bible, Paul no ki thito yuk bona ba ye lunyim khai. Niu ye sükükümono, ni kepulu hukuthu, kishekhau Jisü juni no lo, ipi akeu ye. Thokha kümtsü, ningu no Bible lono shipe, ni, akiniu Corinthian, atu Corinthian, chighi, atu Corinthian chighi, aro ngukthula shipe. Thokha kümtsü, shilnani, eno thokha kümtsü akivi. Thokha kümtsü shilnani ikemu, thokha kümtsü akivi kumoke. Thokha kümtsü shilnani ikemu, thokha kümtsü khakhel jemoe. Pada gike ya. Old Testament lo Bible hersi kebe pa keu. Eno tikümtsü Alhou tsa. Tikümtsü Alhou tsa ke. Ikim, thokha kümtsü shilnani ikim, thokha kümtsü ni kauna ki bok mo ke. Thokha kümtsü shilnani ikim, teni khakhel ki bok mo ke. Example, kümtsü ke la lai. University la exam shikela. Semester atughu, akiniu, akuthu, ashekhi sojin. Ne, ike Bible na kino ayeza ye tutor ke. Ne, ayeza ye school teacher la kino itim shikake toki. Kono itim timo shikaptü, exam süvepu, shikakhe va keno, master tipa ye pa kümla to va ketho. Tihu toi, semester wu exam süve kela, süvepu akau ko ye khive chengke. To, akau ko ye khive chengke. Ike tipa ko ye, avehu pu kem, tau tipa ni khuno, akivi kem akchu pu ye avehu pu kumo ke. Pass süve ke khaye, fail süve na pass süve na, veve che süve ke te. Calvary cross lono. Sinai lono aza chikeu, shikbom la vekeu, ta kuchopu Jisü na Calvary cross lono shikbo atsake. Pikete, ye chama ye Old Testament ye ta hotak mo va kyo. Kwa na ti, tigi pilnange, ike mo ti shin kyu le ya. Nana pa kumsa ke la First Corinthians chigla phikirlo. Ike la ti, 1 Corinthians chighila kütüki kyo bangke, kutu kyo tsa pe bangke, kya kutu kyo kote. Israel mko ye Egypt lono ampe akhebdi, na shiri aka kheu shibu ipeke. Ibu aka khe ampe akhenebdi, akhebdi na shiri shemu, lene ipeke kyo. Bible le kyo no asakte. Timi lakh tsügho Egypt lono alache. Ikim Egypt lono alache kim dolo, Caleb ngo Joshua kümüna lau ye ilo Canaan tomunu shi. A kucheba la lono chiven shi. Kushona te. Alhou hedde, Alhou kushu. Nte mo yukhu kiptim totim dolo. Telono Corinthian atugu chigla yebe ba kyo kote. Atsala lakhi lono timi khatoni mbukuthu wilderness lono thivani shi. Kele te teni khamuno koti, teni nkutuani shi. Ei se, shipimena baye, Israel no thive keto ningu thivena nkena we. Ning pela ti musape nye Bible hebe pa ngi tono. Ba, Bible tibo ye alobu kava. Eno teni khamuno kumo wa epi bingi kumo ke. 2 Timothy küthü aro chighi tsüro chighi tsüna küküno Alhou tsa. Kudu eskümtsü aghungu kimtsa na musüse. Ikim pütü tau atkhali. Kimji, eno tipau shikpüve kimtsa, Alhou tsa ya Alhou tsa kimu, keke akhoto ukena tipau lo jupkunke. Teono ampeu ji siye, ikipulu kuthu, ikipulu ashekhau ke, tipau julu no lo ipi ani ketho. Ike, a kütsü mi shaghi lo, shikami kuku shalo ikemu, kütsü kelo shika kelo, ike kütsü lo, Jisü je abo thulom je kumove, amtalom je kumove, ashekhalom je kumove, Jisü je sü ngo pu, kütsü khivea ye, nia kütsü tiba ya chipshimo wa ketho. Kogo Jisü no hukuthu pana shekhau ke ono, Jisü ni kid no hoküta khütsü chekeu, pali kid no timi khiya khile chekeu, pali kid no better covenant, better promise. Ashokha kiveu, eno ashokhi golo Jisü no abo thu, eno Jisü no ashekha ke. Te ono ni uno, hile Hebrew akedo, Hebrew akedo chirikthü. Hebrew akedo tache, ajo chirikthü lo ishi, ebe ba inge takla tsakü injulo. Hebrew tache, ajo chirikthü. Pro shokhi akitheu lo pikeu no, Alhou no pro shokhi atüghü ti Mosa no sikebe. Pesü ashokhi atüghü tiba pesü adou shive tsebe. Adou shive tse. Eno kiu kiu namu adou shive no. Akau shive kiu ye pai hauve chene. Ye, ku kena ye, he shama ye, Bible la kau ye dal hot sak mo vai, pe mo veni pi kua na ye da bi dala na pi. E kemi ne pa ku ye. Ashokhi akitheu no, ashokhi akau. He mo na bi tsa kiu no, abo thu, eno hutu kutsu, eno tibolo, foundation. To, abo khashi tsikeu ye, pro shokhi akitheu no akau no shitike. Ikem tibo no timi khamla ke bishiveke. Alhou la chibi kamla ke bishiveke. Te ono, Mosa no srikeu, Sinai la no srikeu tibo ye, kimiyem no bakeu no, obsolete benge. New King James Version la obsolete benge. Ke obsolete kote. Kimiyem tsau itaghi ningu no tibo clash itintu ye outdated. To, aingemu tibo ye, te kusho de expire shivake. To, expire shivake, adove chevake. Ike thon hibo mthakile ye. Na, Alhou tsa keno ovekeu, kene teipen, kene rintu keno, tibo mthakile shelen keu toi, Alhou tsa pim, pulu piminani, hepho piminani, akighini ghi shipnen. Ike, Alhou tsa, Bible lo 2 Corinthians no Alhou shokhi ye kümtsü, yes and amen. So, Alhou tsa ye, pana shokhi sive ye kümtsü, alo, eno tiye amen ke tono, kitsala ke bukha. Ikem, ashokhi kipo ye igemuno, ashokhi kipo ye Israel mi koko kuno chike, panna pemla veke, eno tibo ya shikha shivake no. Tibo Bible lo mtsumi shem thake thakle ye, kisipi milani, pumi milani, akinship milani. Teghono, Paul no Timothy lo kete, rightly dividing the word of truth. Alhou tsa kucho kapesi, achi, pila no kutsa chibo no phai jalo, e piu, tibo pepa kiu kimu jilo no ishi no. Aqau shoqhi, eno akitheu shoqhi, hibo alakha shivake. Ike, nige hibo, nong vila, pinge, shikange hono, ado lo akirin shibepan, ado lo kuche yesu, pipmi pu, nong kiba hono, sake hono hibo pepan ke hono, injulo, eno, itaghi nono, ido, nivilo, inju ke pa gha ye, itaghi inju lan ke. Ikemu ino, no ule pen. Comment shakela. Timi kyu kumu fake identity lono hekyu ni khosh le manan. Ikemu all real identity lono. Ojo ku. Kiptim nya do tim kino. Tibo lono mutsumishe she he kyu ni ko tenen. To mo no question chan. Eno video shit la ben. Ada ro ki ki kono senen. O gul jin mo tim kum tsina be bu shagi ki tum tsula ta ke ben ke. Ve ke toi next video ye. Jubilee, Sabbath, eno ten tithes kisnenke tono, nong kümtsü no akighi shaghi, ningu akini video lo pshorne. Tishi mo kekutolo, Alhou kipu kino nong kümtsü hajepene. Alhou tsa hipau chilve kemiko. Ina nongu ghenguno akighi shi tsa keu, Alhou no nongu ni tha keu tsüpeni. Alhou no nongu lo vetha keu tiwa shi tsüpeni. Ipütsü, tike toi, akwa hamlo ye Alhou tsa hipaqo, muna kiviu kutsa ghenani. Ikemu, tomo no, Alhou tsa ye khevepu 90% ashou tsa pe. Keu inimo, keu chulumai, kuhou shimo, hamna keu no, Reverend Mulato no küsükeu tsa niva ke, kuhou momu kumo, nye tipaqo shipeni sha. Ikemu nono ithikeu, vetha vekeu kaba sü, oksa opo keu ana share shima sa keu pusha gai, share shi tsa na, ningu Alhou tsa vecheo no thunye, ningu Alhou akipulo thunye. Kushkeghi no Süm Bible channel kea. Süm Hoho report kikla ye. Süm population lakh kithani pe. Teghono Paul ye pa ye missionary, Gentiles qo missionary ke. Ke Paul no keu no Ihudim qo ye azükini ye ghono thumui ani. Ikemu akighi thi ithi keu lono kumoi. Azükini ye kümlo pishani. Ikemu Alhou tsa mthai. Teo toi, nighi Süm keu, niye kidau lo ye Süm kuphu mla ikemu Alhou tsa lo ye. Ina Süm kimiye keu ye. Kümtsü na kuko kilo no kilo halu nyuk moi. Ye, Alhou tsa ya ko kilo chunlan. Ikemu Alhou no hipau ningu technology, cutting edge technology ningu tsüla keu. Alhou la onkeu ye, ala ye keu kulo no mo vilen. Taona Alhou tsa hipau chulpu, kitamino kuphu lu, naghi ala shilu, ena tishipzü, ningu Alhou khü, Alhou kidau akipulo khülo thunke. Nongu qo kümtsü lo shikimtani, Alhou no, pau kubu kini kikimiye kaba sü, Ampeu Jisü Khristo jelo no, nongu khü ungu kümtsü bo thaptana tüma tsüpeni. Apa Alhou kikimiye, Anu Jisü Khristo kubu kini, ena ungu kümtsü no, Alhou tsa chilbe kimi kümtsü khüla tüma tsüpeni ke, akighi shi tsani. Amen.